Oi, apa? Cerita-cerita. Ada mau tanya apa ini? Apa? Apa? Ayo pergi, ganti dulu baju nah. Berpikir di lantau. Lama aku na telepon. Ambil. Tunggu mi. No, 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 no. Ayo pae. Dari mana ko? Lama aku tunggu ko. Siapa itu na bonceng? Ih, tukang Grab di. Iyo, kenapa bawa tukang Grab, kita mau main kelereng? Ayo. Jadi, ayo pae. Ini ya, siapa ini? Bagaimana saya, Mas? Saya ikut juga. Ikut pae. Sini, main dulu, main. Anu dulu. Mana beta? Tinggalkan kita tadi. Ayo ni, Pak. Siap, Mas. Mana ini, Pak? Ini na tinggal tak lagi. Aduh, biar mana? Deh, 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 deh. Masa tiga jaki main kelereng? Biar mi teman dulu. Oh iya, berapa ada, Pak? Masa lima ji. Saya juga lima ji. Ya, ya, kan. Ini kawan dulu. Ayo, kenapa kota? Ih, 2019 mi ini. Ya, ini pengen berapa ini? Woi, bro, sengsara, Bang. Iya, orang saya juga kasihan. Pak. Sini, Pak. Pak. Mati, Mai. Kenapa ada kendaraan ta? Beli tadi di Pertamina. Ayo, mai, mai. Jelas. Saya jelas no. Jelas dua. Tahu, tahu, Bos. Terakhir, Pak, saya terakhir, Pak. Saya bos, halo. Bumbu, di sini orang dua. Tiga, Bos, tiga. Dua ji. Tiga, Bos. Jurus seribu bayangan. Jurus. Yang mana saya kelerengku pae? Jadi, siapa yang mau duluan ini? Ih, tidak kutahu ini iya. Ih, bagaimana ni? Pusing. Kamu duluan, berarti saya ini. Menang ko, karena gunting kau. Ih, gunting kali sama batu ini. Kalau digunting tak. Jurus penjual cakar. Oh, dibodoh-bodoh, kelereng itu tadi. Minam mai. Jurus tukang Grab. Saya dapat semua ini. Tenang, ai, sama suruh panggil ka. Tidak tabilang promo. Gara-gara kau mi itu kalah lagi. Kau mi itu panggil. Ini kalah lagi. Bener na sama makku ini. Kau mi itu panggil ki. Siapa yang panggil ki? Kau yang panggil ki tadi, sambala ini. Berapa kau digalaku? Itu modal kita kembali deh. Bilang tidak jadi main. Iya toh, ka tukang Grab itu tadi. Tukang Grab. Kau panggil ki tadi kan. Iya. Ai, mi, tanganku juga. Ya, mi panggil marah sama aku ini kalau tidak ada kelereng na pulang. Panggil ki itu tukang Grab ka dulu. Sedikit dulu. Kau iya di mana tau nom? Kenapa ini? Menang. Minta kembali, anu. Dua saya, dua. Tiga, Pak. Tiga tau. Tadi sana aku tiga juga. Cuma kau puru-puru singkulu, Bang. Ih, puru-puru singkulu. Puru singkulu. Dua tau ta, Bos. Toh, tiga. Ini, Bos, saya tinggal satu. Ada korek ta kah, Bos? Tidak ada. Mana? Woi, di mana itu kau? Minta kau. Berapa itu kau? Jangan ko. Oh iya, tahu. Sambala. Kau ya? Jangan ko tahu lagi bodoh-bodoh, hitam, hitam, hitam banget. Apa semua na bikin di sana? Mandi. Kau salah nih, kau salah. Ya itu. Fuck you! Sendalku saya di sana. Saya juga. Bagaimana mi kaki, kan? Kuyung kakinu. Kau iya tu. Tidak. Hai, Pai. Kenapa ini? Itu ada mi. Kenapa lari ko? Mau ka juga main talo. Ih, kenapa begitu? Nanti ka anu ji masih-masih. Iya. Iya. Bisa lagi. Kalau saya sendal kau ada bolong-bolongna. Begini kutanya, kenapa lari ko semua? Ah. Iya ji, Pak. Takut, Pak. Masih ku saja ko lari. Mau juga ka main tala. Kenapa itu tukang Grab, Pak? Iya, baru lari juga mai sendal kau juga di, anu, di sana. Ah, ikut mau nongkrong dulu deh. Ini. Ah, dah, dah, ini kau. Nongkrong, nongkrong dulu.